Agoo ha nyɛ nyɛmimɛ, ye ga nɔ ko be nyɛ yi. Mwɔnɛ ɔ i ngɛ hlae nɛ wa ye kɔmɔ ko. Nyɛmi, i ngɛ hlae nɛ wa ye kɔmɔ kɛ kɔ he nɛ je ɛ su piɔ nɔ ɔ. Mo hyɛ video nɔ ɔ. Video nɔ ɔ nɛ o ngɛ hyɛe nɔ ɔ, machine nɛ ngɛ tso poe nɛ e ngɛ tso ɔ he sae fine. Nɔ kake pɛ. E hia we nɔ ko nɔ ko nɛ bua lɛ. Nɔ kake pɛ lɛ ngɛ machine nɔ ɔ operate ɔ nɛ. Nɛ lɔ ɔ i ngɛ hlae nɛ wa ye kɔmɔ mwɔnɛ ɔ nɛ. I nyɛmimɛ, i papamɛ, i wetsɛmɛ, i uncles, he nɛ je ɛ su piɔ nɔ ɔ ji wa hyɛ nɔ nɛ. He nɛ je ɛ su piɔ nɔ ɔ ji nɔ nɛ. Ke mo nɛ o ngɛ bi ko, nɛ o ngɛ nyɛmi ko, nɛ o wui lɛ school bɔɔ ko ɔ, e ma na nɔ́ hwɔɔ se. Because be nɛ ke nɔ yɛ school kraa, nɔ́ ko ngɛ nɛ e maa tsu ɔ, jamɛ a be ɔ ngɛ bee. Piɔ nɔ ɔ, nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko nɛ o ma pee ɔ, ja o le womi kanemi bɔɔ. Ja o le computer ko bɔɔ. He nɛ je ɛ yaa ji nɔ nɛ, nyɛmimɛ. Wɛ tso nɔ ɔ nɛ o hyɛ nɔ ɔ. Blema ni ma de sɛ lɛ maa hwe nɔ, se piɔ machine pɛ. O hyɛ, nɔ kake pɛ lɛ ngɛ machine nɛ ngɛ ní a nɔ nyɛe. Ní ɔ a nɔ pɛ e ngɛ nyɛe. O hyɛ, e nya kɛ pɛ e ma nyɛ maa tsu nimɔ nɔ 20 a ní tsumi. He nɛ je ɛ su ji nɔ nɛ. Lɛ i ke ma pee video nɔ ɔ nɛ ma kɛ tsɛ nyɛ tue se kaa he nɛ je ɛ yaa. Ke mo nɛ o bi ko ngɛ nɛ e yaa sukuu ɔ, o ha nɛ e kase computer kɛ piɛɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko nɛ e yaa kase ɔ he. Nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko nɛ e ngɛ kasee ɔ, o ha nɛ e kase computer. Blema nɛ nɔ ko ma de ke i ya kase driving, ke i kase driving pɛ ma je lejɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ko hɛɛ we machine nɔ ɔ. Ke o yɛ school bɔɔ ko nɛ o maa le womi kanemi ɔ, o maa le computer bɔɔ ko ɔ, o be nyɛe machine nɔ ɔ hɛɛmi. E nyɛ kaa tractor oo. Se ní a nɔ o ma nyɛ, loko machine nɔ ɔ wa hɛ nɛ o maa tsu ní ɔ nɛ. Ke o li nɔ́ kanemi, aloo o li computer bɔɔ ko ɔ, o be nyɛe machine nɔ ɔ operate mi. O be nyɛe peemi. Blema nɛ tso gbami machine ngɛ nɛ paa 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 paa, nɔ kake fɛɛ nɔ nyɛɔ peeɔ, jamɛ a nɔ ɔ be. He nɛ je ɛ su piɔ nɔ ɔ ji nɔ nɛ. Lɔ ɔ i kpa nyɛ pɛɛ. Ke mo nɛ o bi ko yaa sukuu ɔ, o ha nɛ e kase computer he nɔ́ ko bɔɔ ko. Ke e be kasee kɛ fuu po ɔ, o ha nɛ e kase nɔ́ ko bɔɔ ko. Nɛ he nɛ je ɛ yaa ji nɔ nɛ. Ní tsumi fuu ma laa. Ní tsumi nɛ o kɛ he wami maa tsu gidigidigidi nɛ o maa tsu, a maa ho. Ní tsumi nɛ o maa hwe nɔ́ nɛ o kɛ he wami, ní tsumi ɔmɛ ma ta. Nɔ́ nɛ o hyɛ nɔ ɔ, wɛ machine nɔ ɔ nɛ e ma tso nɔ ɔ pomi. Blema nɔmɔ nɔ gidigidi mɛ lɛ a maa po tso nɔ ɔ nɛ. Aloo tso gbalɔ kɛ enyɔ etɛ lɛ a maa po tso nɔ ɔ nɛ. A be nyɛe tso nɔ ɔ hwe, ja la ni kɛ ba loko a maa hwe tso nɔ ɔ. So wɛ machine kake pɛ e po tso ɔ. Nɛ e kpale maa sa tso ɔ he pɛpɛɛpɛ, wɛ nɛ e ngɛ tso ɔ he sae. He nɛ je ɛ su piɔ nɔ ɔ ji nɔ nɛ. Lɔ ɔ machine nɔ ɔ, ní a nɔ pɛ o ma nyɛ, nɛ wɛ nɔ nɛ ngɛ nɔ́ ɔ operate, e hii si pɛ. Blɔɔ po e ngɛ tea ko nue nɛ e kɛ ní ɔmɛ a nɔ nyɛe. O naa, e nɛ nɔ́ ko kai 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 po. E nɛ, blɔɔ e ngɛ la po nue. Ní a nɔ pɛ e ngɛ nyɛe nɛ wɛ. E sa machine, e sa nɔ́ ɔmɛ, e sa tso ɔ pɛpɛɛpɛ. Machine nɔ ɔ, wɛ, e ma tso ɔ mum, e ma tso ɔ bom. O hyɛ lɔle kake ɔ, lɛ kɛ̃ e maa bɔ tso ɔ kɛ wo lɔle ɔ kɛ̃ mi. E hia we nɔ ko nɛ bua lɛ. Right? E hia we nɔ ko nɔ ko, e nya kɛ pɛ. Blema nimɔ nɔ ko 20 lɛ a maa tsu ní nɔ ɔ nɛ. Se lɔle nɔ ɔ nya kɛ pɛ ma nyɛ maa tsu nɔ́ tsuo pɛ. He nɛ je ɛ ya su piɔ ji nɔ nɛ. Lɔ ɔ loko o ma nyɛ maa operate machine ɔ, kaa bɔ nɛ i ngɛ dee ɔ, ja o le computer bɔɔ ko. Ke o li computer bɔɔ ko ɔ, o be nyɛe ma nyɛ ní ɔmɛ a nɔ, o be nyɛe maa operate kai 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 po. O naa, o be nyɛe maa operate kai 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 po. Because ní nɛ o ma nyɛ a nɔ loko ní nɔ ɔmɛ maa tsu ní ɔ, a ngma ní kɛ wo he. A ngma ní kɛ wo he. Lɔ ɔ ja o le, ja o ma nyɛ ma kane. I nyɛmimɛ, he nɛ je ɛ su piɔ nɔ ɔ ji nɔ nɛ. He nɛ je ɛ su piɔ nɔ ɔ ji nɔ nɛ. Wɛ machine ɔ, wɛ nɛ e ma tso pomi. O hyɛ oo, e nya kɛ pɛ. O hyɛ tso ɔ timi. O hyɛ tso ɔ timi ɔ. Blema, tsa pi nɔ kake nɛ ma nyɛ maa po tso nɔ ɔ. Ni gige mɛ lɛ a po tso nɔ ɔ nɛ a maa sa he. Aloo ke nɔ kake po ngɛ poe ɔ, e ma take lɛ hour so. Mo hyɛ. O hyɛ minute abɔ nɛ e kɛ maa po tso nɔ ɔ. O hyɛ minute abɔ nɛ e kɛ maa sa he. O naa. Wɛ pe pe tso ɔ ma si, e ma je e fɔ si nɔ nɛ. Like a minute. Like a minute. O hyɛ, like a minute. Nɛ e maa sa he piɔ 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 pɛ. E maa sa he piɔ pɛ, piɔ nɔ ɔ. Within a minute e po ta. Wɛ nɛ e ma he sami. E maa sa tso ɔ he nɛ e kpale ma pomi. E maa sa tso ɔ he nɛ e kpale ma pomi. Easily, wɛ nɛ e ngɛ tso ɔ gblae. Wɛ machine, wɛ. Wow, wɛ, e ngɛ tso ɔ poe. Wɛ, e ngɛ he sae. Wɛ, e kpale ma nyɛ ma toto ɔ po ngɛ he. Wɛ, toto ɔ po e ma nyɛ maa sa, e ma nyɛ ma je toto ɔ po ngɛ tso ɔ he. O naa. He nɛ je ɛ su ji nɔ nɛ. Wɛ toto ɔ nɛ ngɛ tso ɔ he. Lɔ ɔ i nyɛmimɛ, i ngɛ hlae nɛ nyɛɛ wo nyɛ bimɛ a ga. Nyɛɛ wo nyɛ nyɛmimɛ ga nɛ a ya sukuu. Ke a be yae kɛ to he ko kulaa, at least a gbe secondary school nya nɛ a pee computer bɔɔ ko kɛ piɛɛ he. Right? A pee computer bɔɔ ko kɛ piɛɛ he. E nyɛ kaa o ya university kɛ loko o maa le computer. E nyɛ kaa o ya training college kɛ loko o maa le computer. E nyɛ kaa o ya poly kɛ